بفرمایید. لا، پل مو. برو. با تلوا. خب باش. خب باش، باش. تو بیا بین را تا من بیام بین را، بیارم تو بالا. ها، ایام، ها، ها. خب باشه، خداحافظ، باش. تو بیا تا بین را، تو بیا، من میام یارمت. خداحافظ. ماشی. ها. لباسا رو بو، کفشا رو بو. هی رای کوه؟ دوی زنگ زنی و جرمسیره بیاره. ایگه ایش کنی، انچه تا برم دوی بیارم. چته؟ دوی من برم بیارم؟ نه. دوی سی چی میارم؟ حتی خرجی آن نه، بس خیلی دوی تا بیاری لازم. خدا لعنتت کنه، دوی خمه میارم، تو خو. تو ده خیلی ده، تو ده بی‌رحمی تو. شمری به. تو تا ایسا خرجی بچه نداشتی، سی خیلی دوی تا نه، بیسته تا شو ازو. ما هر چی روز تو دوی تا نیار دوی تیمو. دوی می خیلی اومه بچه تا بولا دوی دو، تا دوی فیان سی کنه سی. دوی تو با کمای تی چه، ما دوی می آخ کمش می‌کنه، ما نه، تی خیلی باید دوی زندگی کنی، منی تا باید زندگی کنی، تو به درک چی نیتری؟ تو بخاطر دوی تو ول کنی، تو نیتری باید زندگی کنی، تو بره به جهنم. یا هر چی نیتری. من برم همون زندان تا 100 سال دم بخواستم. تقی گفتی، تقی گی یه داده از زندان شد، دینا یه داده صحبت نکنه. مو به خاطر مادرم، تو بگی 100 سال هم بره زندان، یا رم زندان، ولی نیدم مادرم یه ذره ناراحت. یه بار دیگه که من زندان، هر چه عمری گو خیلی چه تر آزاد کنه، یه زور شکل. بیا بشی، بیا بشی. یه مگا. ای، درد می‌کنه چی؟ یه مگا بشی بینه. رئیسان و سی ست نمی‌برم. من یه درد می‌کنه، دو. بشی. دو، زور می‌برم تا که ما پا بشی، زور نی. تو خو برا دوی مه برا، زورا نی، پیچ، پیچ. من تو آدم نیستی. نه، خود آدم نیستی. بشی. درد کنه، زورا نی. درد خو درد کنه، درد کنه. زورا نی برا، دوی گناه داره، خدا لعنتت کنه. دوی منه ای چن جپونگ چه، ای چن شیرم دا، ای چن زحمت چشی سی مو. حتی دوی تیخی. همونطور چه تی یه تنه ما دوی تیخی، من نبا دوی ما بخوام. نه، تو نبا دوی تو. وای، وای، وای از تو در. تا ایسه گامی خامه ولی ده اصلاً دوست ندارم. اگه یک بار دیگه بینم همچه صحبتی کنی، وای به احوالت. بره جورابل منه بیا تا بپوشم، بدو. جورابل تا شاشت متر. خب، بره هر چیه زوده بیا تا بپوشم، خب، برم دوی نه بیارم. بیا. دوینه بعد یا سکی چی بس. ای بچه تنه. نونه اشتای سن بس. نه. ای کولوی سن، نکنه روسی گو خبره. هی زدی کن، پایگی دروی کنه من. تازه گوشی منه ده زن خیلی باشه. برا، منی تا باید تنه ده کنم، منی تا. خو بره، به سلامت بره، هیچ که جلوی تو نی. ای خو بره تی دوی، بره، می‌خوام برم دوی ندم با دوی خشته نای بدبخت. وای، ما یاش. زین با تمیز واسه تمام برندم. ایشان واسه تمام برندم. من قشنگ مواظب و تمام برند دوی ما داریم از آن دارم. یه خواهم بیاریش وزیرو. هیز ما گده. هیچی صحبت که من چی؟ نیخوام، من نیخوام، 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 نیدم تو جوانه. نکو زندگی مون خراب باشه هر چی روز. نیتام برم تو جوانه، نیتام. برای دوی تا، دو تا دوی جوی، انا سری بچه، انا سری بچه، خطر نکنی. ولی برم ماشی با. نی دلت داره. نی خوا بره بیاری. نی خوا بره بیاری. من خدا تو فتنه. نی خوا بره بیاری. می‌خوام برم دوی بیارم. نه، نی خوا بره بیاری. نی خوا بره بیاری. تو داری کنار الان. بزن. کنار الان. ما تو رفتی داری کنار الان. ما میره به. بابا. عرض سلام. یکایک شما. بیا خود بیا. جای نما و زیبا و طبیعت خوب و آب روان. بیا. Cosa è sta il film? کجا میری؟ کجا میری؟ بابا چند برگردی؟ سلام، سلام. کجا بودی شما؟ لیلا سلام. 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 حسن، حسن، حال شما؟ ماشاءالله، ماشاءالله، ماشاءالله. باید برم؟ نه. نه برم بیا. برم بیا. شما من یازده بیا. نه یازده بیا. تا حرکت می‌بریم. برم گردی رو که تمام یازده تا خود ماشین داریم. باش. بابا کار نری؟ نه. کار نری؟ برم. نه، نه، نه. بیا. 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 حرکت، بیا. بعد دیگه دارو کنه. می‌تونم دیگه. مواظب خود بو. مواظب خود بو، راستی. خوبی؟ چه خبر داری؟ بیر رخ تنامه؟ حتی بیر رخ؟ چته؟ بله. نرمش نکردم ها؟ نرمش نکردم. حالا از گفتم اصلا مرا خدا چی از گفتم خدا؟ ما از گفتم مرا چی رو چی زحمتی کشید؟ خب سی من از او راضی بیش، بودای زحمت سی چی؟ خب اگه زحمت سی چی؟ اونم راضی بیش. دستمو، دستمو. دستمو. دستمو تا به او بهتر. دستمو میشه راحت‌تر. Ka, ka tabi ne, ka tabi mɔɔ sɛ. دستمون یواش. دستمون علی. ای ماشاءالله، ماشاءالله. بده نه. نه نه. آره نیست. توش پشت تا بالا. یه نفسی تازه کنی، یه کم خستگیت در بره. بخور بخور. چیلا چیلا چیلا، نه، چیلا چیلا چیلا، نه، چیلا. آها، چیلا چیلا. تمام هنا آقا قربان، این آقا. هلا. بریم، دری شو خیر. Bejare. علیکم سلام. چه خبر؟ سلامتی. الله کن. اینا دیگه. واسه تو وسیله بیارم، ها؟ Nasıl? Hasta zay. عادی. دا، به خدا. حسین جان، عزیزم. یا قربان شما، چاکرم حسین گل. ممنون. مواظب خوت بو عزیزم. دا، هوشت وا خوت بو، برو. شو زنت، هوشت وا خوت بو دا. هم بکنی. حسین چطوری؟ خوبی؟ حسین، این واسه تمامه؟ ها؟ این واسه جونته، همسایه وست تا ما بریم دیگه. یا اومه. ای تو پا کردی؟ ای تو پا. ای چی تو؟ تو پا کردی؟ همین که شدی؟ ها؟ تو مال کسی نی، هر کی ورداره بوری. نه، ای مقدره، ای مقدره؟ عجب توپیه حسین. سفته؟ نه والا. مال آرکانه؟ ها، آرکانه. بدش کن. خب بیا دو تا بیا بالا. اسماعیل. تا بالا، خب؟ و هم بیا، بیا که ماشی کنم. سلام علیکم. سلام علیکم. عزیز چطوری؟ خوبی؟ دست ندی، دست ندی. حالا خوب. من نیست از هم دست درد نکنه. نه، یه میگه پاسش. آرتا، خوبی؟ سلامتی؟ بهتر وابیده؟ ما راه‌مون، رام تنگ آورده و تلفن آوردمش. تلاوه خوبه؟ باز گفت مرا، تو به قرآن، التماسش. حالا ما گرفتار یا بودن، چه سوال کازون زیاد بینه، دی برو بازار، کسی. o inumani. Yo da derdi sayın. یه چایی بیارم. یه چایی بیارم. دست‌های خوش اومدی. برو برو. بابا، بابا، تو باش. دست درد نکنه، ممنون. دست درد نکنه. بیا کسیت که تا بورن. کسیت که تا بورن. تا بورمش، بعد تا دو یا خودی که دست خودی دیگه. تا بورمش، تا بالا. والا وایسا. مردم چیزا. والا داشت. یه تلفن برداشت، دیدم مریض، آمد بغل اون در، گفتم رام تنگ برداشت. ممنون، دست درد نکنه. قربونت، ممنون. سلامت. مو نوکرتم مادر. گفتن خبر رسید دات، پای جو، چو دات، وابیده، یا دات ره یه وری که تماشا کنه. ما صحبت ایکنیم، دا ما بو، دام زحمت کنم. نه، نی خوبه، برا، پ نای گم ایرو. برا، برا، نی خوبه. برا، بدون. برا، اونه خط، اونه خط، بدون. زشته بعد مردم، اصلاً مردم با سلام خنده. ایگین چه نفر. دام زحمت کنم. از دیوونه ببری. ای با جو تو، برای نوه خطره. مو فقط اومام تا اصلاً. برا پا اومدی. خیلی خوش اومدی. والله خیلی خوش اومدی. بیا دی، بیا دی، بیا. او چایی چی راست. تا چایی راست کنم، خو چایی راست کسی شو. بزن یه چایی راست. مو چایی سیت کنم. حسین، بزن مو فرق چایی سیت کنم. یا هر رو خوش، داش خوش دری. نه کار نه، یه خوش زه، کار نه. نه، دو رو هم، چند رو هم زندان بیدم. ها، چون مو با چه زندان بیدم. دیدم که داش هشت ماه و بیست. ها، نه دیریش خو. ها، چه بگوم. Tamam. نه نه، کاری نداشتم. یه خوش یه زن دیوونه وابیده، روانی وابیده، ولی چی؟ دلش خواه فقط زن. روانی خطا بیش، هی هی. یو. نه، اصلاً بابا ولش، اصلاً بابا ولش. اصلاً بابا ولش، نه. هی تا گوش در وایسیته. بگو چه بگوم، آیدا بابا، آیدا نه. خب گوش بده. بابا ولش، اصلاً بابا ولش. باشه.